Zekhariah alian 5. Laizial leng a muhna. Ka khuadak kik le huih lakah a leng laizial khat ka mu hi. Vantungmi in bang na mu hiam ci-in hong dong a, kei zong laizial a leng khat ka mu a, a dung pi 30 pha in a vai pi 15 pha hi ci-in ka dawng hi. Tua ciangin amah in kei kiangah, leitung gam khempeuh ah a tung ding hamsiatnate hih lai tungah kigelh hi. Guta khempeuh gam sung panin kisiak mang ding hi ci-in laizial dal langkhatah kigelh a, a man lopi in ka min tawh thuciam mi khempeuh zong kisiak khia mang ding hi ci-in a langkhatah kigelh hi. Vanglian Topa in hih samsiatna a khahkhiat nading thu gen a, guta mite khempeuh le a man loin ka min tawh thuciam mite khempeuh inn sungah lut ding hi. Tua bang mite inn sungah a tawntungin hamsiatna omin, amaute a kipan a sing a suang a vekpi in sumai ding hi, hong ci hi. Ciangpi sunga numei a muhna. Tua ciangin vantungmi hong kilang kikin kei kiangah, tu-a a hong pai ding en in, hong ci hi. Kei zong bang ahi hiam ci-in ka dong hi. Amah in hong dawng a, tua pen ciangpi hi a, gam sung khempeuh mawhna lim ahi hi, hong ci hi. Tua ciangpi sin pen haknaw tawh a kibawl ahi hi. Tua bangin ka et laitakin haknaw kibawl tua ciangpi sin pen kidomto a, tua ciangpi sungah numei khat a tu hi. Tua ciangin vantungmi in, hih numei pen gitlohna lim ahi hi, hong ci hi. Tua ciangin vantungmi in ciangpi sungah tua numei hensuk kik a, a sin tawh tua ciangpi a sin kik hi. Tua ciangin ka khuadak le numei nih ka mu a, gun vapi bangin kha nei-in keima lamah hong leng uh hi. Van lamah tua ciangpi a lenpih to uh hi. Tua ciangin vantungmi kiangah, koi lai-ah lenpih ding ahi uh hiam ci-in ka dot le amah in, biakinn khat a lamsak dingin Babylon gamah a lenpih ding ahi uh hi. Biakinn a lamsak uh a zawh uh ciangin biak dingin tua ciangpi kikoih ding hi ci-in a hong dawng hi.